Alô? E modi, mon? Nian, N sta dretu. Bu coman pa kuse? Bu coman pa flan di tal flanu ku sta na si kasa ku si mudjer, ku si mininu. Kuse ki mi ten a ver ku isu? Pa bu ka ta coman, bu ta flan, mo, Nelson, ja N da nha fidju kumida, ja N sabi di nha mai. Pa coman, bu papia di algen ki sta na si kasa. O, pa bu ka ta coman, flan Nelson, ja N pui 10 eru na konta. O, pa coman, Nelson, bu fidju sta dretu, bu mai sta dretu, pa coman pa nu papia na vida di algen ki sta na si kasa ku si mudjer, ku si mininu. Kon pa toma ton di omi. Bu sta sima kel rapas di kes kau, bakan. Verdadi pa fla. Ka bu coman pa bu ta papia ku mi na vida di algen. Coman pa bu papia ku mi di bu vida, o pa punta mo ki N sta. Ka bu coman pa flan, i tal flanu isu, mas akilu, ki sta na si kasa ku si mudjer, ku si mininu. Nunka mas ka bu coman pa bu papia ku mi di vida di algen. Tchau. N ka ten tempu. N ka ten rela karni pa nheme. Pora. Linguaradu.